Bai manekat alaki, hai mimlil natuin tabu i hit taeku ten he tanu'an Lasi Knino nanete kanal YouTube YKB Gereja Kristen Indonesia. Nahunu nako tnen an Uis Neno, aim alakit at onen. Ama Uis Neno abit neno tunan, hai mimlil natuin hai mpen sona he menu'an Ho an aknino. Amhatani he neka tebak nino henati sa le hai mnen namoni nafeu hai monim. Amin. Tak gentar oleh ketakutan. Bai manekat alaki, nu'an neno i in nakan An Be'u Lasi Mtausan. Ayub 39 bata 13 talantea bata 25. Anbi bata 25 naton kit nak in an eukli leka to'is nahan, ma nako lo in nafuin it makenat in fon. Bai manekat alaki, hit atenap solalus nakaf nok in bakase le antam anbi makenat. Bakase nane ka namtau fa ale kanan slutuf le napun nan sin. In nao mat piut, in kan hone koti fa. Fun in nahin kalu nok in tuan, sin he nao he anbe'u musu-musu sin. Uis Neno anpake leta i he namnauba neyak ne Ayub ma ale nonot aknino sin. Anbi monit tuaf mese-mese anmu'i lasi mtausan. Mes nane ka nmo'e fa sin he nhone kot, so ma anhatani sin he nao mat piut. Mafefa ne Ayub anbi in sulat nakan 39 naton kit, Uis Neno matakun neu ne Ayub anbi suat nanan. Uis Neno naton in kuasat nanete in niman nobin. Kolo pahas naen le nateko anbi afu, nalali te in nasaitan, ma bakase abe'it. Le ka nahin fa lili tais ma amtaus, nane in otan ma ka nmu'i fa suni le anmo'e in he naen kot. Uis Neno najalip ale sa nok in sutais. Kalu bakase nok in be'in he neki in asaet neu makenat, neis nako nane hit mansian le najalip kit on Uis Neno in human ma in masan. Kuasat Uis Neno anfe kit be'if ma anhatani kit henati hit kaisa tamtau ma atnek baun leka suat antoman kit. An Knino tabu i namnauba kit nak monit mansian neno-neno nahenu nok suat huma-huma, on le menas, mnahas, bulalut, kuasat mesokan ma bian anten. Mes hit tebes kalu Uis Neno no'en kit ma anpanat kit neki in manekan. Natuin lasi i hit ka tamtau fa ale kuasat pah pinan, natuin Uis Neno kuasat anpaloli kit. Bai beno manekat alaki, aim alakit atnao mat piut anbi lalan Uis Neno. Amin. Neke kaisa mnikan he mlike, subscribe, ma mbati nu'an i neu ambian sin. At onen. Ama Uis Neno, mumep he neka tebak nino. Henati hai mnao mat piut mok Ko anbi lalan le Ho mlek mani. Amin.